Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, happy Sunday, selamat Advent kedua, Bapak, Saudara-saudara. Teriring salam dan doa buat keluarga, sanak saudara, gereja, dan para pelayan di gereja kita masing-masing, amang inang ya. Selamat mangarade diri untuk manomu-nomu haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i na tahaporseai. Amang inang, manongtong martangiang jala mandok mauliate. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi kondisi kehidupan amanami, inanami, naung matua, naung suda gogo, tangiangnami tongtong Tuhanta marorot daging nang tondimuna. Amang inang, di Advent na paduahon, tatangihon hata ni Tuhanta ma mangkulingi hita. Jesaya 40 ayat 1 sahat tu ayat 5. Apuli, apuli hamu ma bangsongki, ninna Debatamuna. Hata apul-apul ma dok hamu tu roha ni isi ni Jerusalem. Jala jouhon hamu ma tu nasida. Nunga marujung parungkilonna. Ai nunga salese dosana i. Ai nunga dijalo sian tangan ni Jahowa silompit dua singkat ni saluhut dosana. Soara ni na joujou di halongonan. Pauli hamu dalan di Jahowa. Patigor hamu di adaran dalan balobung di Debatanta. Ingkon gohan do nasa rura, jala parejeton nasa dolok dohot buntulbuntul. Jala gabe na hornop do na marnangkok tuat. Jala gabe rura tanggurung ni dolok. Jadi patar ma hamuliaon ni Jahowa. Jala sange nasa sibuk marnidasa. Ai pamangan ni Jahowa do mandok. Demikian firman Tuhan. Amang inang, apul-apul na martudu-tudu tu haroro ni Mesias. Jala nunga tangkas mamungka sian ayat sada, nunga didok disi, apuli, apuli hamu ma bangsongki, ninna Debatamuna. Amang inang, gabe apul-apul na sumurung ma hata ni Tuhanta tu hita di Minggu Advent na paduahon on. Di pangaradeonta manomu-nomu haroro ni Sipalua i. Tongtong ma tarapul roha nang pingkiranta, sambil mempersiapkan diri, pun kita menghadapi banyak tantangan pergumulan cobaan. Tetapi iman kita tetap berjaga-jaga dan senantiasa memperbaharui diri. Amang inang, di Minggu Advent na paduahon on, disungguli do hita, asa tongtong paradehon dalan di Tuhan Jesus Kristus Sipalua i. Angka dia do na naeng siparadeonta manomu-nomu haroro ni Tuhanta Jesus Kristus i, amang inang? Tongtong ma taparade hadirionta. Tongtong ma taparade nang parngoluonta. Unang lalap hita di angka ulaon siganup ari. Unang lalap hita holan pasari-sari ngolu siap ari. Gabe lupa hita manarihon ngolu partondionta. Parjolo ma antong, amang inang, taparade hadirionta, tapauba nang angka pangalahonta, jala tasolsoli saluhut angka dosa hahurangan na adong di hita. I ma sada pangaradeon na paling utama di masa-masa Advent ini. Ai ingkon parejetonna do saluhutna angka buntulbuntul, marnangkok tuat pe gabe adong perubahan na signifikan ketika Tuhan Yesus Kristus itu datang, ketika Tuhan Yesus Kristus itu berdiam di dalam hati dan pikiran kita. Dibahen i do umbahen na hudok hami, parjolo ma antong, amang inang, taparade hadirionta. Tasolsoli sude angka hadosaonta. Jala tapaimbaru roha nang pingkiranta. Jala tapaimbaru ma nang haporseaonta mananda Jesus Kristus Sipalua i. Bapak, Ibu, Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Biarpun tadi kami sudah singgung, biarpun banyak tantangan, problema kehidupan yang kita hadapi, tetapi marilah kita senantiasa berjaga-jaga dan mempersiapkan diri. Mari kita buat pergumulan itu untuk senantiasa mengasah iman percaya kita, untuk senantiasa mengasah kepribadian kita untuk tetap kokoh berdiri di atas iman yang kuat, di atas pondasi yang kuat, yaitu Yesus Kristus Tuhan kita. Taparade ma nang keluarganta, amang inang. Taparade ma nang angka komunitas-komunitas na adong di hita. Mari, amang inang, apul-apul na sumurung na sian hata ni Tuhanta, mansoarahon tu hita, paboa na ro do Mesias Sipalua i, laho mangubati, laho mangapuli, laho mangalehon silas ni roha, jala mangalehon haluaon na sumurung tu hita. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, nunga marujung parungkilonna, ai nunga salese dosana i. Biarlah juga firman ini mengingatkan kita bagaimana pengorbanan Tuhan Yesus Kristus yang kita imani untuk menghapus segala dosa-dosa kita. Di samping pergumulan karena problema kehidupan, tentu kita juga banyak menghadapi pergumulan karena dosa-dosa kita. Amang inang, Tuhan Yesus datang ke dunia ini untuk menghapus segala dosa pelanggaran kita, untuk mendamaikan kita dengan Allah Bapa di sorga. Maka, marilah, amang inang, kita senantiasa bersungguh-sungguh, ya. Jotjot hudokhon hami, kita berusaha untuk melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan di dalam kehidupan kita, sebagai tanda bahwa memang kita beriman kepada Bapa melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amang inang, ndang dalan na songon na tapingkiri dalan na naeng siparadeonta. Alai hadirionta, alai haporseaonta, nang pangkirimonta pe, i do na ingkon siparadeonta, laho manomunomu haroro ni Tuhanta i, na mamboan haluaon, jala na manesa sude angka dosanta. Na parpudi, amang inang, hombar tu panindangion ni Evangelium dohot Epistel Johannes 1 ayat 19 sahat tu 28. Mari, Bapak, Ibu, saudara-saudara, di epistel Minggu hari ini diperlihatkan kepada kita karakter yang luar biasa, kerendahan hati Yohanes. Dia berkata, "Bahkan membuka tali sepatunya pun saya tidak pantas." Maka di masa-masa Advent ini, amang inang, mari kita senantiasa mengedepankan kerendahan hati sebagai bukti persiapan kita menyambut kedatangan Sang Juru Selamat. Dao ma tong angka ginjang ni roha sian hita, amang inang, ate. Dao ma angka teal, dao ma angka na pamalomalohon. Tapatujolo ma haserepon ni roha. Tapatujolo ma na patutoru diri. Ai dihalomohon Debata do angka na serep marroha. Alai dihagigihon Debata do angka na ginjang marroha. Bapak, Ibu, saudara-saudara, sekali lagi, apul-apul na sumurung dipataridahon tu hita, jala diapoi hita, asa tongtong marhaserepon ni roha manomunomu haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Antong angka dongan na hinaholongan, sekiranya pun saat ini kita banyak menghadapi tantangan, pergumulan, persoalan, biarlah kita juga senantiasa berjaga-jaga dan mempersiapkan jalan bagi Tuhan kita. Tinggalkan sejenak pergumulanmu, jangan terlena dalam penderitaanmu, sehingga engkau lupa bahwa sebentar lagi Tuhan Yesus Kristus akan datang ke dunia ini, bahwa sebentar lagi Sang Juru Selamat akan datang, membawa sukacita, membawa jawaban atas segala pergumulan, atas segala persoalan yang sedang engkau hadapi. Tuhan memberkati Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Selamat mengarade diri di masa-masa Advent ini. Taparade ma tong dalan di Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ia so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.